Ti ani netuší, jak jim kožich nesluší. Ať mrzne či leje, ví, že hezky hřeje, když mráz kouše do uší. Pak si v teple posedí a tak ani nevědí, že než kožich čepice, že daleko více hřeje láska medvědí. Dobrou noc, vyšelmi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte. Dum. E jere rivade la vierte. Jù pe cleve sot dal zenevrâr, lis besteutis si jerin dismotis. Dulintor, la nature e veve distirâts tapêts incolorîts, tiessûts di flôrs e rosutis. E alore, cjare Anute, vuê ti contarai, a ti e ai fruts, di cuant che jo e i orsuts Lisute e Zuanin o sin lâts tal Cjars Boem, biel che si sveave la vierte. Chês rosutis blancjis si clamin anemui. Coi orsuts a podevin passisi i voi di violis bausariis o di anemui zâi tant che poleçuts. Crodistu che si fermassin? Figuriti, a spesseavin viers la fontane dapît de cleve. Alì si podeve bevi, rinfrescjâsi te aghe frede, o ben zuiutâ cu lis gotis, che a stralusivin tant che perlis coladis jù di une golaine di aganis. Fâ rimpinâ Lisute e Zuanin sù par chel pecol ert no si podeve. A jerin simpri che a tornavin indaûr, nancje la fontane ju ves inmagâts. Bon che o vevi menât cun me un fantat che mi judave. Se no, no varès nancje tacât a fâ la vore plui impuartante: fotografâ chês plantis raris che tal Cjars Boem a vegnin sù ancjemò. O scuen ameti, par altri, che une volte partîts di buride, i ors no ju tignive nissun pecol. Di li a pôc o jerin par rivâ insom. Lisute si è metude a rimpinâsi a gjat sù par un len. Salacor si spietave di viodi di lontan un fûc svoladi. Pluitost, a jê e a Zuanin ur faseve gole il pan dolç. Magari che a lessin a cirî la cjase di pan dolç cun Hansel e Gretel. Baste podê fotografâ in pâs, mi disevi. Ma o jeri a pene in zenoglon cu la machine di fotografâ e veju intor. No che a di chei doi aiutants no i volès ben, ma cu la brame che o vevi di puartâ a cjase fotografiis di chês plantis bielonis e une vore raris. Cetantis che a 'nd jerin! Une volte che chei piçui spirtâts no mi vevin permetût di fotografâ nancje un anemul dai prâts biel ruan, o ai vût miôr di lassâ stâ ancje la visite dai landris di Koněprusy. I volevi lâ cun lôr, ma o vevi pôre di ce che i varessin podût cumbinâ. E se Lisute e ves vût chê di rimpinâsi sù pe stalagmite plui lungje? E se intant Zuanin al ves roseât dutis chês plui curtis? O sai, pluitost a podaressin colâ ducj i doi intun foran ancjemò discognossût. O ben pierdisi intal grop des galariis, là sot. Miôr stâ intune gjave bandonade, là che no ur podeve capitâ nuie. Magari, Anute, tu crodis che i orsuts a puedin fâ ce che a vuelin tal mieç de nature, che no cjapin ordins. No po, tu restaressis a viodi mari orse che ju vuarde e ju ten in stangje. Li la mari o jeri jo. Il re Carli al à un cjastiel, nancje dî che al è tant biel. Karlstein lu à clamât, di tesaurs lu à jemplât. De torate al cjale ator, i somee di viodi un ors. Si met in scolte, al cjale inmò une volte, a son doi ors che a fasin lote. La sere e jere dongje e il fantat al jere lât vie. Jo, Zuanin e Lisute o vin tacât a cirî un bon puest par passâ la gnot. Tai libris a scrivin che i ors a àn pôre des tendis. Alore o ai tirât fûr lis mês robis, crodint che, a pene viodude la tende, i orsuts si saressin tignûts lontanuts e che jo o varès podût durmî in pâs. Ma a pene tacât a meti sù la tende: Václav, no sta a crodi che ti lassìn di bessôl. Václav, anime, nuie pôre, noaltris ors o savìn ce che al covente fat. E ce covential, Lisute? Václav, ce distu? Aio di meti alc in pignate? Gnam, gnam. Sù mo, ce distu? Insumis, i ors a son ors. Zuanin al controlave se il nestri sotet al podeve tignî un burlaç di chei salvadis. E jo? Jo mi soi metût a ingrumâ stecs pal fûc. Cuant che tal ultin il fûc al à cjapât, si sa che Lisute e Zuanin a vevin un pôc di pôre. Václav, cjale che nol è cjalt, al scote, e chês sflamiadis, sta atent, anime. Ma lis luianiis a nulivin cussì bon che no àn podût resisti. E cumò, Anute, prove induvine. Crodistu che cuant che o vin passade la gnot tal bosc, jo e i ors, Zuanin e Lisute, a 'nt sedin restadis par me? Ce distu? Dobrou noc vyšel mi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte Honzíka a Elišku, podrbejte na bříšku. Strejdu fotografa nedrbejte, bacha, jen ty, co jsou v kožíšku. Dobrou noc vyšel mi, nechrápejte velmi, nebo si zboříte